Kro sum sei kon Kymhmu seng rak khwam pen Kymhmu, rak phasa, rak rit khong papheni, rak senta, doi sopo Kymhmu gon seng ro senta lư se kham wa Kymhmu da Facebook. Hmân dok than Greyson Chance, nak hong, nak paphan pheng, nak len piano de sao American lau sa: Be yourself, because an original is better than a copy. Ple lo Kymhmu go chi mơ cha kơ: mơ lo de, pho ton sabab nhom lơ perwei khong lok lien bep. Senta lư kham wa Kymhmu mơ sanyalak de Kymhmu, pơ lau chi yet ar mơ go ya, tha se senta lư Kymhmu go chi nâng lơi sa gon gani gơ mơ Kymhmu. Kung mương khweng rot pathet go ah sanyalak, nhok to yang pathet Lao go chi ah rang champa ne, chi ah khen, chi ah Pha That Luang mơ sanyalak. Le pathet Singapore go chi ah sing to om mơ sanyalak. Pathet Campuchia go chi ah wat Angkor lư wa Angkor Wat mơ sanyalak. Je Mong no go chi ah takun mơ sanyalak, nhok to yang Song lư wa Yang. Kymhmu de go chi ah senta mơ sanyalak, nhok to yang Ta Tmong ne, Ta Klang ne, Ta Sim Om, Ta Rwai. Jani la chu de an jim gon ni khian da Facebook chu an ro senta brom, ro sư ro senta, chu ro nam sekun seng de ro hmân dok je ni na, go ro long kynhi tim go payer mơ, ne wa chu an ro senta. Pho wa an guin senta go chi nâng sa mơ Kymhmu, pơ cham pen tong sok pawat neo gơ bang tim. Pho wa gơ mơ sanyalak de de, phanham haksa sanyalak ni un. Chu kro nhok gon thi khuôn de mơ bep yang da Facebook. Ah mơ ne yo yeng lơi. Kro siang kynta pi an gon mơ bep yang de Kymhmu ne. Sut thai gi kro kon Kymhmu ntu kymul jim gon se senta bơn rư da Facebook lư sư sangkhom online tang tang. Kan kro at chi luang lam sitthi de buk gon, ne go nong chu kro phưa raksa khwam pen Kymhmu, raksa ekalak, le teng an mơ bep yang an lun je lun kon seng ko mbrơ rơ ring. Tha rơlo sro o hak luang lam sit de buk gon go kro thot kro aphai. Ne lek lek da klong rơnhem go a chu raksa rit khong papheni, raksa senta, raksa khwam pen Kymhmu. Ching teng clip gi phơi phe an kon Kymhmu i bơn de guin. Sut thai gi kro uai phon kon Kymhmu luang bơh luang su go lơ, kro an sukkhaphap grang reng, joi yo nyut tul rit khong papheni, phasa le jim neo seng mơ Kymhmu. Kro an un da pal dak fak da rơmơi sa: Be yourself, because an original is better than a copy. Mơ lo de lơ thi sut, pho wa ton sabab nhom lơ perwei copy. Sum mai lơ. Tha an clip gi hak ah sara, da long kot like kot share phưa an kon Kymhmu bơn de guin brom, le da long kot subscribe song YouTube Somchit Saisumbun phưa tittam phon ngan.